Tawa mayampi wakichäwisampi kut'aritaski, marka, markachirinaka, sapa alwarjamapuniwa, kunatixa katuqt'ata, jawillt'atanakaru, marka, markachirinakaxa sapururjamawa wakichäwisaru purt'anipxaraki ukhamata, amuyunakapa arst'asiñataki, kuna jawilläwis utjchi ukatuqi jawillt'añataki. Aka alwanxa jikxatasiwa jiwasampi jilata David Limachi, jupaxa delegado titular aka Asociación de Conjuntos Folclóricos del Gran Poder. Kunatixa jach'a Gran Poder jach'a phunchhäwiwa, niya jak'achasinkaraki, jutiri 3 uru, julio, aka willka kunatixa mara t'aqa phaxsinwa apasirakiri, ukaruwa kunaymani conjuntos folclóricos thuqurinakaxa aksar aksarupuniwa thuquntawayapxani sasinawa saraki. Ukhamax jank'akipun arunt'asiñäni jupampi. Jilata David, walikpuni wakichäwir purt'antaxa, arunt'asiñäni marka, markachirinakampi. Kamisaki jilata Edwin, arunt'asiñäni, jallakipanay, sasina, ¿no? Jisa, markachirinakar arunt'arakiñäni. Waljaniwa anchhit pachanakan, jilata Edwin, isk'arakpachistu, aka wakichäwimana identidades, ¿no? Ukhamaw jilata. Qhirwa tuqinakan, ukhamaraki yungas junt'u tuqinakan, zapata tuqinakan, taqi chiqanakan, arunt'añäni jupanakaru, kamisaki jilanaka kullakanaka, sasin arunt'añäni jilata. Jallakipxaray, walikpun purt'antaxa wakichäwiru, aka Bolivia TV tuqir sasinaw juparusa katuqt'ataraki. Jichhakucha, aruskipt'añäni aka Gran Poder jach'a phunchhäwxata. Jilata David, niya walja maranakapuniwa aka phunchhäwixapas, kunjamakisa aka historia tuqit mawk'ita arst'awayañäni, kunawsatsa qalltawayatayna, kunjamas jichhakamax apasiski ukatuqi arst'añäni, jilata David. Walikiw jilata Edwin, mira, aka jach'a phunchhäwixas, Jesús del Gran Poder sani, ¿no? Niyapuni ist'awayatayna akaxa, sañäni 1663 uka maran. Ya. ¿No? A un 8 de diciembre, uka phaxsin ist'awayatayna. Ya. Pero ukata, uka marata aka jichha markamaxa, niyapuniwa 360 maranaka makipawayxaraki, ¿no? Ukhawa, ¿no? Chiqpachansa sapa maraxa niyapuni 30.000 thuqurinakaw thuqt'apxi, ¿no? Inasa uka pachanakaxa juk'a fraternidades ukanakxa thuqt'awapxarakchïna, ukat jichhakamaxa utjiwa 74 fraternidades. Ya. Sapa fraternidad niyapuni utjaraki mä juk'ita, a veces sañäni mä 600, ankuchasti 500, 400, jall ukhamani sapa fraternidades. Ah, ya, sapa fraternidad taypin. Sapa fraternidad taypin. Ukanxa utjarakipï bloquenak, ¿no? Bloque, ah. Bloquenak, sañäni, por ejemplo, nayax utja bloque catedráticos. Ya. Ukat nayax utji, ukata, ukanxa utjiwa bloques, por ejemplo, Ch'aki 100%, ukhamaraki Hermandad Catedrática, ukhamaraki Qala Chuymas, jall ukhamanakaw sapa fraternidad, jilata Edwin, utji bloquenaka. Ukhamaw, kunanaksa thuquntapxixa, yämakisa Morenada, jach'a tamanakata. A ver, jach'a tamanakata utjiwa Sociedad Morenada, ¿no? Hermandad, sañäni catedráticos, residentes de Achacachi, ukhamaraki, por ejemplo, las Cullawadas, sañäni, a ver, Sociedad, ukatxa los Bullangueros, waljani utji jilata, waljani utji, walja. Jil kullakanakaxa, ukanakanxa thuqunt'apxaraki. Ukhampuniskiwa, sapa mararjampuniwa, waka wakas, ukhamaraki yaqha thuquwiraksa, caporales, morenadas, cullawadas, nati juk'ampi thuquwirakaya, uñast'ayasixaskirjamawa sarawisaxa, Estado Plurinacional markatpacha anqaxa markanakaru uñast'ayasiraki, kunjamasa sarawirakasax utji. Ukhama uñt'ayañataki, niya uñjasktaruks tuqinsa, waka wakax wayna tawaqunakax ukhamatwa sapa mararjama t'iskuntapx aksar aksaru sasina marka, markachirinaka. Jilata David, jumax catedráticos ukanaw thuqunta sasinaw sarakta, niya qawqha maranakasa aka tamaxa thuquntxapta aka Gran Poder tuqina, kuna maransa, kunjamas sartatäski uka tuqi sañäni. A ver, jilata Edwin, wakisi ukax qhanañcht'aña, ¿no? Aka catedráticos jupanakaxa niya suxtirinkiwa, ¿no? Ya. Utjiwa anchhitaxa mayata, sisman inkharitax, ¿no ves? 74 fraternidades. Ukat jichhaxa fraternidadnakaxa maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, suxta, paqallq ukhamay, ¿no ve? Ukhamaw, ukhamaw. Nanakax suxtirinkaptu. Ah, ya, ya. Suxtirinkaptu. Ukatxa akaxa uñstawayataynaxa mä 20 de noviembre 1966 ukhamaran, ¿no? Ukhamarat pachaw thuqt'ata aka Catedráticos ukaxa, aka Gran Poder taypina. Ya. Jilata Edwin, ¿qawqha markachirinakas niya ukanxa chikanchasipxi? Waljaniwa, waljaniyapuni ukhama, sañani 800 jichhakama jall ukhama thuquntxaptu, jilata Edwin, ¿no? Entonces, ninkharitas niyaw saskarakiyasma, utjiwa bloquenaka, ¿no? Sañani bloques Hermandad Catedráticas, Qala Chuyma, Ch'akis por Siempre, anchhit ukanakax parlsmaxa, Fraternidad Catedrático parlsmax, ¿no? Jall ukhamanakaw ukat. Jupanakaxa ukhamaraki utt'ayataraki, ¿no? Jupanakax mistapxaraki, por ejemplo, sañani akaxa 2000, 2004, 2017, 2015, jall ukhamanakat uka bloquenakax uñsti. Ya, entonces, jall ukhamaw jupanakanxa thuqt'ata. Chiqasa wali sum thuqt'asip nanakax, ¿no? Maya, wali k'uchiki. Wali k'uchiki, ukhama, sañani warminakasampi, ukhamaraki jilanakampi, wali suma thuqt'ata, wawanakas ukapachparaki thuquntapxaraki, ¿no? Anqaxa markanakatsa katamanakan chikanchasipxaraki, ¿janicha? Ukhamaw, jutapxarakiw, inclusive Perú markat jutapxaraki, ¿no? Perú markata, ukhamaraki jutapxaraki, Chile markatsa jutapxarakiw, jilata Edwin, ¿no? Entonces, aka jach'a tantachawixa chiqpachansa taqiruw apthapi, ¿no? Taqiruw apthapi. Ukhamaw, mayasthapi sasin sañani. Jilata David, aka kunatixa thuquwirakasa, saräwirakasa uñast'ayañataki, jumanakaxa kuna amtampis thuqt'asipxi, markachirinakaxa mä fe, ukham sasnay castellan arun, ¿janicha? Kuna amtampis thuqt'apxi, kunatsa thuqupxi, uka tuqina. A ver, jilata Edwin, markachirinakaxa chiqansa thuqt'asanwa taqi chuymampi, ¿no? Markachirinakax sapxipï, ¿no? Nayaxa kunapachatix taqi chuym thuqt'asktxa, ¿no? Taqi kuna amtäwinakasa phuqt'asiw siw, ¿no? Taqi kuna amtäwinakasa phuqt'asiw siw. A veces pachanakax kuna tata Gran Poder ukaru killt'asta, kuna vilanas qhant'ayasipta, ukatxa mä amtampi siw, ¿no? Mä amtampi, kuna utas alasiña, kuna wila masinak taypit suma sarnaqasiña, kuna qullqisitunakats utjañapa, taqi ukanakampiw thuqt'at, uka amtanakampiw thuqt'at sapxiw jupanakax, ¿no ve? Ukatxa, ukaxa phuqasi. Nayas ukapachparaki, jilata Edwin, sarakirismax, ¿no? Kunapachatix nax esposajampi ukham nax thuqt'asip taqi chuymampi, kuna amtanaks nanakax mayisipta, ukat ukax phuqasiw, jilata Edwin, ¿no? Phuqasiw ukatxa. Ukaxa thuqt'atakiw. Mä juk'ita janikiwa saraksnati, saraksnaw anchhit pachan qhanpacha arunxa, mä juk'it qullqisitupi jilpacharakix, ¿no? Ukhama, ukhama. A ver, sañani, khitinakatix thuqupkixa, sapa fraternidad ucht'asipxarakipï mä, sañani, mä 2500, jall ukhama inscripción ukax utji. Inscripción. Yaqha fraternidadxa ucht'arakiw mä 3000 jall ukham, ¿no? Kimsa, sañan 30.000 jall ukham, ¿no? Jall ukhamanakaw ukatxa. Thuquwiñxa, a ver, polleras qhawqhasa, telanakas qhawqhas jilpachay, más o menos sañani mä 10.000, ¿no? Jall ukhamaw, sapa fraternidad, sapa pareja. Yaqhipanakax juk'ampi, ¿no? A veces mantanakas, mantas vicuñas, prendedores, aretenakas, jall ukhamanakay, ¿no? Entonces, jilpachaw yaqhipanakax mä 15.000 jall ukham jupanakaxa aptapxarakix, ¿no? Pero ukaxa, jumatix mayt'asitax taqi chuymampixa aka tata Jesús de Gran Poderuxa, ukaxa phuqasikirakiw, jilata. Ukhama. Qullqi tuqit arskasina, askirjamay akhama phunchhäwinakaxa reactivación económica sasinawa arsut aka urunakan. Qullqi tuqi yanapt'äwi sartäwixa yanapt'arakix janicha, kunayman uka tuqirus aljt'asir purt'apxi marka markachirinakaxa, yamakisa aka isi ch'ukurinak, thuquñ isinak ch'ukurinak jupanakax, uka tuqiya qullqi kunatixa aljasiñ yatipxixa, chiqa turkakipasiñ sisnati, mayt'asiñ sisnach, uka tuqita jilata reactivación económica, uka tuqita. Chiqasa jilata Edwin, mira, uka reactivación económica sistan, ¿no ve, hermano? Jilata Edwin. Taqi chiqaru, taqiru niyas ch'iqinukt'ayi. Ukhamay, ¿no? Taqiru ch'iqinukt'ayi. Ukhamaw. Ukanakanxa utjiwa, a ver, jil kullakanakaxa aljt'asipxa, cervezanak aljt'asipxa. Ukhamaw. ¿No? Kuna heladonaka, refresconaka, puestonaka, ukhan, ukhan, ukhan utjix, ¿no? Ukat ukana jupanakax qullqichasipxaraki, ¿no? Ukhamaw. Jilpachansa, por ejemplo, aka empresa Nur, ukasa qullqichasiraki, ¿no? Qullqichasiraki, ¿no? Khitinakas qullqicht'asipxarakixa, a ver, bandanak sañani, ¿no? Phusirinak. Phusirinak. Jupanakaxa qullqicht'asipxaraki, ¿no? Ukatxa, sañani, a ver, conjuntos folclóricos, ¿no? Sapa fraternidadanxa utjixa, sañani, cartelera utjix, ¿no ve? A ver, aka sañani, aka, nayax parlamaxa de fraternidad Catedráticos ukanxa, chaq thuqt'asipxaw nanakaxa, Kjarkas ukanakampi, ¿no? Jupanakamp thuqt'asipxaku, jupanakax qhawsi qullqi mayt'apxaraki, jilpacharaki mayt'apxaraki, jupanakaxa qullqichasipxaraki, ¿no? Qullqichasipxaraki, ¿no? Entonces, jall ukhamaw. Isi ch'ukurinakas. Isi ch'ukurinakas ukhamaraki qullqicht'asipxaraki, ¿no? Khitinakatix tela aljapxixa ukhamaraki, khitinakatix zapat aljapxixa ukhamaraki. Taqpachansa, sañani, sumpach qullqicht'asipxarakistu jilata. Askirjama aka jach'a phunchhäwixa qullqi tuqisa marka markachirinakar yanaparaki, ukhamapinwa. Askirjama sapa maranjamasa ch'amañcht'ataraki irptirinakata, aka Ministerio de Culturas, ukhamaraki yaqha irptirinakatxa ch'amanchapxi marka markachirinaka. Jilata David, niya tukuyxañataki, jumax saskayätaw nayax delegado ukhamat sasina. Kuna amtanakampis phuqhawayapxäta jumanakaxa, kunsa uka tuqinxa ch'amanchawayapxäta? Ya. Walikiw jilata Edwin, kullt'asiñäni jilata Edwin. A ver, delegado titular. Nanakanxa, a ver, nanakaxa pertenecipxta, ukankapxta aka Asociación de Conjuntos Folclóricos del Gran Poder, ukaxa mä irpiririw. Ya. Entonces, uka irpirixa, Galo Carrillo, jupaw, ¿no? Ukan utjixa presidente, vicepresidente, arkirinakapay ukan utjixa, ¿no? Cha ukanxa nanakaxa delegado titular, suplente ukhamäpxtay, ¿no? Ah, ya. Sapa fraternidadanxa utjiwa delegado titular y suplente, ¿ya? Ukatxa, nanakaxa ukanxa kamachinak apsupxta, ¿no? Ya. Kamachinak nanakaxa apsupxta, ¿no? Kunjamas aka Gran Poderan ukanxa thuqhurinakax sarantapxani, kunjamas ichhaxa yaqhipanakanxa, a veces pachanakaxa, yaqhip fraternidad sañanakaxa, jupanakaxa jani sum sarantxapxarakitixa. Jani sum sarantxapxarakitix. A veces qhipa qhip sarnaqxapxi, jall ukhamäpxaraki. Kun nanakaxa, delegadonakjam ukanakxa uñjapxañaxay. Kunjams jupanakax sarantasipkix, ¿no? K'achach sarantapxi, jan ukhachax ratuch sarantapxaraki. Akham mä espacio, ñan bache uka utjixa, ukat nanakax juchanchapxaraktay, juchanchapxaraktay, ¿no? Inat jutir maranakanxa jani ukaxa puestopar mantxarakintix. Inas qhipt'ayxapchi, jall ukhamarakiniwa, ¿no? Ukatxa, apsupxaraktxa, kunjamasa, por ejemplo, a ver, khitinakati comparsa, señores, ¿no? Jupanakax, a veces pachanakaxa, janikipi, a vecesnakaxa, sumxa, directoriopas sumxa sarxarxapxarakitiku, nanakax ukxaruxa juchanchapxaraktay, ¿no? Jall ukhamaw jilata Edwin, ukaxa ukham apasirak jilata Edwin. Jallallakïpanaya, wali wakiskiriwa uka tuqit aruskipt'aña marka markachirinaka, ukhamaxa, irasku markax anqaxa markanakat uñtasinipksta, ñas llätunka departamentos markatpach uñtasinipksta, ukhamaxa purt'anipxayäniya, jutiri kimsa uru, aka junio phaxsita jalaxkipanwa, aka jach'a Gran Poder phunchhäwix apasiwayäni. Jallallt'atataw jilata David, walikpun purt'aniwaytax wakichäwiru, marka markachirinakamp uka tuqit aruskipt'añataki. Ukham arunakampi aka wakichäwi tukuyawayñäni nanakampixa. Yaqha urukamay, jikisiñkama. Jikisiñkamaya jilata Edwin, ukhamaraki marka markachirinaka. Jallalla, jallalla.